ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت انگور، بہت ہی خوبصورت انگور۔ جس طرح اے تکنے ہی پیارا ہے نا، اس تو کہیں زیادہ اے کھانے وچ مزیدار ہے جی۔ اے گچھا الگ ہے، اے گچھا الگ ہے، اور اے گچھا الگ ہے، اور اے گچھا الگ ہے، اور اے گچھا الگ ہے۔ جب تک اساں اس کی کھوئی تے کھائی تے چیک نہ کراں، تب تک مزہ نہیں اچھنا ہے۔ اے اساں ترے انگور کھوئے۔ اساں اسی کی باری باری کھانے، ایک ایک دانہ کری تا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واہ جی واہ، میں ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا ٹیسٹ ہے جی۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساری خدمت ہی فیر حاضر جی ہک نویں ویڈیو کنی تے۔ تساں تکنے ہسو ہر طرف بیل ہی بیل۔ اے بیلاں کس نیاں جی؟ اے بیلاں ہیں جی انگوراں نیاں۔ بیلاں نال انگور لگے اور تھوڑے بھی نہیں لگے، بہت ہی زیادہ انگور لگے۔ ماشاءاللہ تکنے اتنے خوبصورت ہے، دل کرنا کہ پورا ہتھ بایا تا اور انگور میں کھوئی کنا، پر میں اسا اے کھونا نا۔ اے میں گھر کنی تا جانے۔ تا جدھر اساں نظر مارساں ہر طرف اساں کی انگوراں نیاں بیلاں ہی بیلاں نظر اسن۔ اور اے بیلاں انگوراں نال لدیاں ہوئیاں۔ اور اے انگوراں باغ جیڑا ہے جی، او ہے چھتروہ، یعنی کہ اے باغ وی چاچے نذیر ہوراں نا باغ ہے۔ جیسا کہ تساں پتہ ہی ہے، چاچے نذیر ہوراں نے باغاں وچ نہ صرف اور پھلاں نے بوٹے لگے ہوئے۔ اس باغ وچ نہ صرف ایک نسل نا انگور لگا ہے۔ اتھے اس باغ وچ ترے سوں چار قسم نا انگور لگا ہویا۔ یہ انگور ڈفرنٹ ہے، یہ ڈفرنٹ ہے، اس تو اگے ڈفرنٹ ہے۔ دیسی انگور بھی لگا ہوا ہے، چٹا انگور بھی لگا ہوا ہے، سوہا انگور بھی لگا ہوا ہے اور کالا انگور بھی لگا ہوا ہے۔ جیڑا تساں لوڑسو ہے، او تساں کی ملسی ہے۔ پر اے ہے کہ تساں کی اتھے چھتروہ باغ وچ اچھنا پیسی ہے۔ تو ویسے تساں کی نہیں ملن گیا۔ اور اس انگور نی ڈیمانڈ جیڑی ہے نا جی، او نہ صرف اتھا چھتروہ وچ ہے، بلکہ پورے ڈڈیال وچ ہے۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، بہت ہی پیاری رنگت وچ تساں کی اتھا انگور نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ جس جس اس باغ نا ایک واری انگور کھادا نا، او بار بار اس باغ وچ آیا۔ اے سوہا انگور ہے، دیسی انگور ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے جی تکنے وچ۔ جس طرح اے تکنے ہی پیارا ہے نا، اس تو کہیں زیادہ اے کھانے وچ مزیدار ہے جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی، بہت ہی پیارا انگور ہے۔ کھانے چ بھی اور تکنے چ بھی اور لوکاں چ دینے چ بھی۔ بہت ہی خوبصورت انگور اور مزیدار انگور ہے جی۔ باقی بازار والا انگور عوام کنے نہ کنے، پر اے چاچے نذیر ہوراں نے باغاں نے انگور نی ڈیمانڈ جیڑی ہے نا جی، او بہت ہی زیادہ ہے جی۔ اس انگور کی عوام کنے واسطے اچھنی ہے جی، بڑے بڑے دوروں۔ نہ صرف اتھا چھتروہ نی عوام اچھنی ہے، بلکہ خادم آباد سوں، سیاکھ سوں، ڈڈیال سوں عوام اچھنی ہے اس انگور کی کنے واسطے۔ جتنا اے انگور تکنے خوبصورت ہے، اس تو کہیں زیادہ اے کھانے وچ خوبصورت ہے۔ تو اے صرف نہ سمجھے کہ اے صرف پتر۔ انہاں پتراں کی تساں چاہو نا، تو اس نے اندر تساں جاؤ نا، تو تساں کی بہت ہی زیادہ انگوراں نے گچھے نظر اسن۔ اور نہ صرف ایک گچھا ہوسی ہے، بلکہ کہیں زیادہ گچھے ہوسن۔ اے دیکھو ماشاءاللہ، تساں چیک کرو، انگور لگا، اے دیکھ لگا جی، او پا لگا، اُدھر جاؤ، اُدھر لگا، اِدھر جاؤ، اِدھر لگا۔ جدھر جدھر تساں پھرسو نا، ہر طرف تساں کی انگور ہی انگور نظر اسی ہے۔ اور ماشاءاللہ انہاں نی رنگت جیڑی ہے جی، او بھی بہت ہی پیاری ہے۔ تکی تے اتنا پیارا لگی رہیا۔ تے جس تساں کھاسو نا، تے اس ویلے تساں کی مزہ آ جاسی ہے جی۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے انہاں انگوراں نی۔ تساں چیک کرنے جو ہے، ہر طرف تساں کی انگور ہی انگور نظر اسن ہے۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، انگوراں نے درخت نہیں ہونے، اس نی بیل ہونی ہے۔ اور بیل جیڑی ہے، او بھی بہت ہی پرانی ہے۔ اے ماشاءاللہ، تساں چیک کرو، اے دیسی انگور، اس پر مکوڑے وغیرہ بھی آئی رہے، کیونکہ اے فل ریڈی انگور۔ اے مٹھا انگور ہے، تے مٹھے تساں پتہ ہی ہے مکوڑے کسا پینے۔ او نسو نس اچھنے جی۔ اے ٹیسٹ کرتے ہوئے تساں کی چیک کرانے ہیں کہ اے انگور کیسا ہے۔ جب تک اساں اس کی کھوئی تے کھائی تے چیک نہ کراں، تب تک مزہ نہیں اچھنا ہے۔ اے اساں انگور کھویا، اسی ٹیسٹ کرنا کہ انگور کیسا ہے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، بہت ہی مزیدار ہے جی، بہت ہی مزیدار ہے۔ اے چاچے نذیر ہوراں نے باغاں نا انگور۔ تساں اتھے اچھو ہے، انگور کی ٹیسٹ کرو ہے تے تساں کی مزہ ایسی ہے۔ تساں کھاسو نا تے تساں پیسے پورے ہوئی جاسن ہے۔ تساں آخسو ہے جی، واقعی، واقعی ایہا جا انگور تساں کی کدروں بھی نہیں ملن گیا۔ اور جے ملسی نا تساں کی صرف چاچے نذیر ہوراں نے باغے چ ہی ملسی ہے۔ اگلی سائیڈ جلنے ہاں، اے انگور ڈفرنٹ نسل نا ہے۔ اے کالا انگور ہے، اس نا ٹیسٹ جیڑا ہے، او بھی ڈفرنٹ ہے۔ اے اجے کچا ہے، تیار نہیں ہویا ہے، اسی ٹائم لگسی ہے تیار ہونے کی۔ اس نے تساں چیک کری ہوسیا کہ پتر بھی ڈفرنٹ ہے، اس نے پتر ڈفرنٹ ہے، اس نے پتر ڈفرنٹ ہے۔ اور انگور جیڑا لگا ہوا، او سارا پتراں نے اندر لگا ہے۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو، یہ سارا انگور پتراں نے اندر ہے۔ باہروں تو پتہ ہی کو نی چلی رہا کہ واقعی اس نے اندر کوئی انگور لگا ہوا یا کو نی لگا ہوا۔ جس تساں اندر اس نے جاسو نا، اس ویلے تساں کی پتہ لگسی ہے کہ واقعی انگور لگا ہوا جی۔ یہ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو، انگور کسا لگے۔ اتھا جیڑے انگور لگے نا، او گچھیاں نی صورت وچ لگے۔ اور ایک گچھے نال سینکڑیاں نے حساب انگور لگا ہویا ہے۔ ایک گچھے نال تقریباً 200، 300 انگور لگا ہوا ہوسی ہے۔ اور ایک گچھا تقریباً آدھا کلو نا ہوسی ہے۔ یہ گچھا الگ ہے، یہ گچھا الگ ہے، اور یہ گچھا الگ ہے، اور یہ گچھا الگ ہے، اور یہ گچھا الگ ہے۔ اک جگہ پانچ سوں چھ گچھے لگے۔ اتھے اگے تساں اچھو ہے، تو اے ویکھو ہے تساں، اتھا کتنے زیادہ گچھے لگے۔ جدھر جدھر اساں فون پھیری رہے نا، ادھر تساں پتر نہیں نظر اچھن گے، انگوراں نے گچھے ہی نظر ایسن ہے۔ اے ہن میں نیچے لفنا پیسی ہے۔ فیر تساں میں چیک کر سکنا کہ واقعی اتھا گچھے لگے ہوئے جی انگوراں نے۔ ویسے باہروں تو پتہ ہی کو نی لگی رہیا کہ واقعی اتھا انگور لگا ہویا۔ اے اتھوں میں ہن چلا جاں، سہی پتہ وی نہ چلی رہیا سی کہ واقعی اتھا انگور لگے۔ جو ہی میں نیچے جاساں، سہی پتہ لگسی کہ واقعی اتھا انگور لگا ہویا۔ اے ماشاءاللہ، ساں چیک کرو، بہت ہی پیاری نسل اتھا انگور لگا۔ تکنے اتنا خوبصورت لگی رہیا، جسے اسی کھاساں آ، اس نا جو ٹیسٹ ہوسی ہے، او ماشاءاللہ اپنا ہی ہوسی ہے۔ جیسا کہ تساں بیا سی، اس باغ وچ صرف اک نسل انگور نہیں لگا، ڈفرنٹ نسلاں اتھا انگور لگے ہوئے۔ اے انگور کالی نسل نا ہے، اے ماشاءاللہ فل ریڈی ہے، تیار ہے۔ اسی ٹائم تھوڑا لگنا ہے زیادہ ہے اور اے تھوڑا لیٹ تیار ہونا ہے، کیونکہ اے تھوڑا سخت انگور ہونا ہے۔ اے جیڑا انگور ہے نا، اے جلدی تیار ہو جانا ہے۔ ماشاءاللہ، ڈیمانڈ جیڑی ہے جی، اسے انگور نی زیادہ ہے۔ کیونکہ اس انگور وچ بیں کونی ہونا ہے۔ اور ساری جیڑی عوام پسند کرنی نا، او ایہہ دیسی انگور پسند کرنی ہے کھانا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اتھا باغ وچ اچھی نا تاں بہت ہی اساں اچھا لگا ہے جی۔ انگور تکی نا دل ایہہ کرنا میں اتھے ہی ٹکا رہواں۔ انگوراں نی ہر اک بیل انگوراں نال پروئی وی ہے۔ بہت ہی مزیدار اے انگور ہے۔ جیڑا اسی کھانا آ، او وی پچھتانا آ، جیڑا نہیں کھانا، او وی پچھتانا آ۔ جیڑا تاں اس انگورا ہی کھانا نا، او تاں دینا ہے داداں، جیڑا نہیں نہ کھانا، او تاں پچھتانا ہے کہ اتنا مزیدار اے انگور میں چھوڑی کساں دتا ہے۔ اپنے علاقے وچ رہنے دے باوجود اپنے باغاں نا ساں انگور نہیں کھادا ہے، فیر سمجھو ہے تساں جمن ہی نہ ہوئے۔ جمن اسے ویلے ہوسو ہے جسے چاچے نذیر ہوراں نے باغاں نا ساں انگور کھاسو ہے۔ اے اساں ترے انگور کھوئے۔ اساں اسی کی باری باری کھانے آں، اک اک دانہ کری تا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واہ جی واہ، میں ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا ٹیسٹ ہے جی۔ ہن دوسرا ٹیسٹ کرنے آں۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ میں نا جی پیسے پورے ہوئی گئے باغے اچھنے نے۔ تے باقی انہاں انگوراں کی جوساں گھر ہی۔ کیاں کہ انہاں انگوراں توں بغیر سارا گزارا کونی ہے۔ کیاں کہ ہن میں گھر چلا گیا نا تے ماڑیاں یاداں رہسن اتھے باغے چ کہ انگور میں کنی اچھنا سا، رات پوری میں کھانا رہواں۔ اور انہاں انگوراں نیاں بیلاں کی تاراں پر ٹنگیا گیا۔ ظاہر ہے اے بیلاں ہی آں۔ زمیناں پر انہاں کی ساں رکھسو ہے تاں انگور خراب ہوسی ہے، تاں نہ ہی سہی انگور ملن گیا۔ اے انہاں اتھے سٹینڈ بنائے، انہاں پر تار پھیری رہے۔ تاں اور اس تارا پر اے انگوراں نیاں بیلاں جائی رہیاں۔ اے جگہ خالی ہے، اتھا وی بوٹے شوٹے لائی جاسن، بیلاں شیلاں لائیاں جاسن انگوراں نیاں، تاں فیر اتھا نیکسٹ ٹائم ساں اچھسو ہے، تاں اتھا ساں کی انگور ملسی ہے۔ تاں باقی اس حصے چ وی اچھنے آں، اتھا وی اساں چیک کرنے آں انگور کہ لگے ہوئے یا کونی ہے۔ اتھا اساں کی نظر گھٹ ہی آئی رہے، پتہ لگنا اتھوں انہاں کھوئی کندے۔ اس حصے نال توں انہاں انگور کھوئی کندے۔ اے حصہ خالی ہے، اتھا تک کوئی نہ بیلاں لائیاں ہوئیاں۔ اے ہن بڑیاں ہوسن، تگڑیاں ہوسن، پھر اس نے پر ٹنگسن، تاں پھر اے وی پھیلی جاسن، جس طرح اے پھیلیاں وا۔ اساں کی بیل نظر آئی رہی ہے اور اس نال کافی زیادہ اساں کی انگور وی نظر آئی رہے۔ ماشاءاللہ ساں چیک کرو ہے، اتھا انگور جیڑے لوڑنے پینے نا، او نیچے بہہ تا لوڑنے پینے۔ ویسے اے انگور ملنے نہیں۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو ہے کہ اس بیلا نال کتنے زیادہ انگور لگے ہوئے۔ اپروں ساں تکسو نا تاں ساں کی صرف پتر ہی نظر ایسن ہے۔ نیچے ساں جاسو نا تاں فیر ساں کی انگور نظر ایسن ہے کہ واقعی باغے وچ انگور لگے ہوئے جی اور انہاں بیلاں نال انگور ہے۔ اے اپروں ساں تکو ہے، ساں کی پتر نظر آئی رہے۔ جو ہی ساں نیچے جاؤ، اے ساں چیک کرو ہے، ساں کی انگور ہی انگور نظر ایسن ہے۔ پتر پھر نظر نہیں اچھن گے۔ اے ہے کہ تساں کی لفنا پیسی ہے۔ لفسو ہے تاں تساں کی کچھ ملسی ہے، لفسو نہ تاں صرف پتر ہی تساں کی ملسن ہے۔ تو سارے اساں کی پتر ہی نظر آئی رہے۔ جے اساں نیچے جانے ہاں، تے اساں کی انگور نظر اچھنے۔ تاں ویسے انگور نظر کونی اچھنے۔ اے اساں ہن نیچے لفی رہے ہاں، تاں اساں کی اتھے انگور نظر آئی رہے، تاں ویسے نظر کونی اچھنے۔ اپروں ساں پھری جانا، انگور نظر نہیں اچھن گے۔ نیچے جاسو تاں انگور نظر ایسن ہے اور بہت ہی زیادہ نظر ایسن ہے، تھوڑے وی نظر نہیں اچھن گے۔ جد ساں تکسو ہے نا تاں تساں وی ماشاءاللہ کیتیاں بغیر رہن نو گے۔ تساں وی بار بار ماشاءاللہ کرسو جی، ماشاءاللہ، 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 کہ کتنے پیارے اتھے انگور لگے ہوئے۔ اے تاں تکنے اتنے خوبصورت ہے، جسا تساں کھاسو ہے نا تاں فیر انگلاں چٹنے رہ جاسو ہے۔ جسا کھاسو ہے تاں فیر تساں 2 کلو، 2.5 کلو، 3 کلو کنی تاں جاسو۔ ایسے ساں جان ہی نو گے۔ اور اگر ساں کی کوئی بندہ ملسی ہے نا تاں اسی کی ساں ایہہ آکھسو ہے، انگور کننے نیں، تے چھتروہ لگا جا چاچے نذیر ہوراں نے باغے وچ۔ اتھوں کن، اے بازاری انگور توں کیا کھانا ہے؟ انہاں نال تاں ٹیسٹ ہی کونی آ، مزہ ہی کونی۔ جس اک واری اتھا انگور کھادا نا، او بار بار اتھا اچھنا آ۔ بہت ہی پیارے انگور سن، دل خوش ہوئی گیا، مزہ آئی گیا، چس آئی گئی ہے۔ اجے وقت نے نال نال اس باغ کی ڈیولپ کری رہے، بڑا کری رہے۔ امید ہے کہ اے باغ ہور بڑا ہوسی ہے، تاں انگور اس نے وچ ہور بیلاں لائیاں جاسن، اے ہور بڑا ہوسی ہے۔ اس باغ وچ اساں چیک کیتا ہے کہ انگوراں پر فوکس زیادہ رکھیا گیا ہے، باقی پھلاں پر گھٹ رکھیا گیا ہے۔ اتھے نہ صرف انگوراں نا ای حصہ ہے، جتھوں ساں انٹری کرنے گیٹا سوں، اتھے نال وی انگوراں نا حصہ ہے اور اسی کافی زیادہ انگور لگے ہوئے۔ اس حصے وچ تاں انگور فری ہوئی گئے، ہن صرف اسے حصے وچ انگور رہی گئے جتھوں انہاں کھونے۔ اج ساں ویڈیو تکی ہے انگوراں نی، یقیناً ساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ انگوراں نی تکی نا تاں ویسے ساریاں لیلاں بگی آئیاں سن، او تاں میں ہن روکی نہ سکنا، نہ ہی میں ہتھ رکھی سکنا، کیونکہ او سارا کچھ تساں آپ ہی کرنا ہے۔ اتھے ساں باغے وچ اچھو ہے، انگور کنو ہے، لیلاں آٹومیٹکلی خشک ہوئی جاسن سوہنیاں۔ لیلاں بگیاں ہوئیاں نا تاں او صرف انگوراں نیاں بگسن ہے، باقی ہور کوئی بھی نہیں بگن گیاں۔ نہ دی آئی ساں آئی جاؤ چاچے نذیر ہوراں نے باغے وچ انگور اگر کننا ہے ساں۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تاں معاف کریو، تاں بہت جلد ساں نی خدمت کی نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔